Tiyoxhb'al tet maktaj hex chonh heyil yinh Txim Ab'ix, oxhimi hak'nheti' ye paxoj. Hayin ti' Pel Paulo hinb'ihan, kuywahom hin yinh Skonhob' Ab'xub'al Popti' yet Kuyb'alej Ab'xub'al Mayab' yet tx'otx' Xe'q'a'. Tinanh xin, yinh hune' x'ahaw ti', t'inhb'ab'il pax hune' kuyum, haxkami johtaj ta hunun x'ahaw xhjalto kuyum yinh Txim Ab'ix, chaltu', ha' hune' tu' xhjila' pax tinanh. Tinanh xin xhjila'wej pax skanh kuyum yib'anhiloj hamtz'ib'. ¿Tzet taxka hune' xhjal hamtz'ib'al ti' heyalni? Ho', hamtz'ib' ti' ha' vocales yinh wes. Kokayenhewej: hamtz'ib', hamtz'ib', hamtz'ib'. Howeb' chil sb'a hunq'ahan hamtz'ib' ti'. Ha' hune' b'ab'el, ha' a. Kokayenhewej: a, a, a. Jila'wej pax hej yewal b'ay ch'oknikoj hune' hamtz'ib' a ti' chaltu'. Xhwala' hayeb'oj tzoti' ch'ichikoj yinh hamtz'ib' a han: awal, ak, anh, asukal. Nich'an tiyoxh. Axjil na pax hej yewal b'ay ch'oknikoj hamtz'ib' a chaltu'. Tinanh, ¿tzetxa xhtit heyalni? E. Kokayenhewej: e, e, e. Tinanh xin jila'wej pax hej yewal b'ay ch'oknikoj hamtz'ib' e. Xhwala' hayeb'oj tzoti' hamtz'ib' e han: ek', eman, eslom, eche, b'oj eanhkanh. Xhwalan nich'an tiyoxh. Xjil na pax hej yewal b'ay ch'oknikoj hamtz'ib' e. Tinanh xin, ¿tzetxa xhtit heyalni? Ho', i. Kokayenhewej: i, i, i. Tinanh xin jila'wej pax hej yewal b'ay chu yoknikoj hune' hamtz'ib' i ti'. Xhwala' hayeb'oj tzoti' ch'ichikoj yinh hamtz'ib' i: ixim, intam, ix, icham, b'oj isis. Nich'an tiyoxh. Chaltu' axjil pax hej yewal b'ay ch'oknikoj hamtz'ib' i. ¿Tzet taxka xhtit pax heyalni? Ho', o. Kokayenhewej: o, o, o. Chaltu' jila'wej pax hej yewal b'ay ch'oknikoj hune' hamtz'ib' o ti'. Xhwala' hayeb'oj tzoti' ch'ichikoj yinh hamtz'ib' o han: onh, oje, oj, ome, oxeb'. Nich'an tiyoxh. Axjil pax hej yewal b'ay ch'oknikoj hamtz'ib' o chaltu'. Tinanh, ¿tzetxa xhtit heyalni? Ho', u. Kokayenhewej: u, u, u. Tinanh xin jila'wej pax hej yewal b'ay ch'oknikoj hamtz'ib' u. Xhwala' hayeb'oj tzoti' ch'ichikoj yinh hamtz'ib' u han: us, usmij, ulul, unine, utxum. Nich'an tiyoxh. Japni xa na pax yinh slahob'al yinh kokuyum, johtaj ta tzet jil tinanh ha' hej hamtz'ib'. Hamtz'ib' ti' xin ha' vocales yinh wes. Ha' hunq'ahan ti' la: a, e, i, o, u. Showeb'al ti' xin chu yoknikoj ju yichob'anil, xolb'al, mato slahob'al hunuj tzoti'. Chonh apni na pax yinh stanhb'al yinh kokuyum ti' xin, xhjal paxto teyet ta chonh heyil yinh Facebook, Twitter, Instagram, TikTok b'oj YouTube. Jila'wej kob'a.